चौधरी वाली बात। हाँ। वो कह नी, तीर नी तो तुको ही। तुको ही सही। पहला रे टाइम में जमीन रा पट्टा अपणे नामे। हाँ, कोनी। राजाओं रो राज हो। अरे। एक दिन बरसात हुई। खमा। राजा साहब चढ़िया घोड़े। घोड़े। हाथे हाथे कोमदार ही चढ़िया। घोड़े, घोड़े। कि भाई किणे किणे खेडूते हळ जोतरिया, किणे नी जोतरिया, जोई ना। हाँ। जठे एक 80 बर रो डोकरो। अरे। हळ खड़े। खमा। जो घड़ी तो बळदियों री जोड़ी जावे अठी ने। अठी ने। घड़ी जावे। अठी ने। ओळ पादरी नी आवे। हाँ, हीरकी नी आवे। जणो ए राजा आपरो घोड़ो रोक्यो। अरे। राजा कह रे, "चौधरी चूको, चूको।" चूको। चौधरी आपरा बळदिया रोक। हाँ। के दो बाया तीर, एक बायो तुको, चूकण आलो। चूको। अन हूँ नी। चूको। राजा कोमदार आया रावळे। अरे। राजा कोनों रा काचा वे। हाँ। मोटो आदमी वे कोनों रो। काचो होई। राजा रे कोन वे तो होन नी, न होन वे तो। कोन नी। कई राजा जोगी अगन जल, ज्योंरी उल्टी रीत। रीत। और डरते रहो परशुराम, ओछी पाळे। प्रीत। और जल जोगी जमराज अग्नि से अलबत डरना। अरे। अरे भूल चूक महाराज भरोसा कदी नहीं। करना। राजा तो राजा वे। हाँ। राजा के, कोमदारों। अरे। आपे उठे दन रो फरता। हाँ। मैं चौधरी ने कह रे, "चौधरी चूको, चूको।" चूको। चौधरी के दो बाया तीर, एक बाया तुको और चूकण आलो। चूको। इणो कहूँ मतलब वे? हाँ, अर्थ कहूँ वे? कोमदार के सा, काले कहूँ। हाँ। तो के भलो ही काले कह दो। अरे। पण काले इण बात रो उत्तर आणो चाहिए। नी तो नी रावळे मों थोंरा बींटा गोळ है। हाँ। कोमदार घरे गया, चिंता लागी। कोमदार के किने पूछों? हाँ। कोमदार गया नाथ जी कने, भूपनाथ जी। ए लो, अमली वाली। हाँ, के नाथ जी इणो कहूँ मतलब है? हाँ। नाथ जी के भाई इण बात रो मने ठा कोनी। तो के हालो किने कने, सरपंचों कने। हाँ। सरपंचों कने गया कि सरपंचों के भाई इण बात रो ओपने ठा है नी। हालो किशन सा कने। हाँ। गया किशन सिंह जी कने, के भाई इण बात रो मोने ठा कोनी। यूं करते कर दिन बद गयो। अरे। अने काठो अंधारो पड़ियो। हाँ। अने इणे विचार कियो कोमदार। अरे। कि इस दिन हमार उग जाई। हाँ। अन रावळे मों ओपणा बींटा गोळ हो जाई। अन क्यों नी चौधरी घरे जान पूछता हूँ। हाँ, फेस टू फेस। रात रो जान चौधरी घरे दरवाजो बजायो। चौधरी के कोण है? हाँ। अने के हूँ तो कोमदार। अरे। तो कि रात रो क्यों फरो, कहीं मोंगा तो? हाँ, क्यों नींद खराब करो? कह रे, आडो तो खोल। अरे। चौधरी आडो खोलियो। खमा। कि मैं न राजा दन रो फरता। हाँ। अन राजा थोने कहो, "चौधरी चूको, चूको।" चूको। थे के दो बाया तीर, एक बाया तुको, चूकण आलो। चूको। अन हूँ नी। चूको। इणो कहूँ मतलब? हाँ। चौधरी कह रे, आधी रात है। हाँ। हमें कोमदार आया। आया है। इणो मतलब बात री पीड़ तो पक्की है। के देखो कोमदारों। हाँ। फोकट में बात रो अर्थ मिले कोनी। घरे रिपिया है? अरे। चोंदी वाला हालता रिपिया पहला। खमा। अखेशाही, विजयशाही, तुर्रेशाही, भोणिया। हाँ। तो कि वे तो रावळे हूँ लायोड़ा घरे घणा ई पड़िया। घणा ई पड़िया है। तो के खोंड आली बोरी है खाली? हाँ। के हवे। अरे। तो के आधी बोरी कन रिपिया लियाओ, जको बात रो अर्थ हुणा दे। हाँ। कोमदार देख के रावळे में रहा तो रिपिया तो भले परा लाओ। हाँ। नहीं तो सुबह बींटा गोळ हो जाई। अरे। कोमदार दौड़िया खोंड आली।